Bon, alora, Laurent, gramací d'aver acceptada la mieu convidacion. Bonjorn. E bessai que vi podètz presentar, juste e rapidament? Bon. M'apèle Laurent Boitia. Sei le clavaire de l'Institut d'Estudis Occitans de Puèi de Doma, en Auvèrnha Bassa. Diguem peu 3, 4 ans, crese. E sei l'animador de l'obrador, do taulier, a Ambert, dins Livradòs, e ne sei pas loin de Soir. D'acòrd. Sei originari d'Ambert, dins Livradòs. D'acòrd. E ben, qu'anam parlar un pauc dei fèstas d'ivèrn, e justament en Auvèrnha, que son li fèstas principali del periòde ivernau? Alora, qu'ei vrai qu'en Auvèrnha, fin finalament, Chalande qu'ei pas vertadièrament no brave fèsta. Sovent qu'ei no fèsta pus familiala, e qu'ei pas forçadament un moment collectiu vertadier. Dins le temps, per exemple, per lo velha de Chalande, disam pas Nadau, disam totjorn Chalande, qu'èra pus un bravi partir en familha davant lo messa de minuech, o ben un i partir le lendeman, bi lo familha. E qu'èra franc important d'anar a lo messa. Mas qu'ei vrai que qu'èra pas forçadament quauquarren de franc, sabe pas coma dire, mas franc collectiu. Sovent lo monde manjaion de la vianda. E puei, le lendeman, n'avion ni pas menat dins vilatge per se dire bona Chalande. Veitu, generalament qu'èra simple. D'acòrdi. E se faiá un presèpi, quauquarren be lu santon per celebrar lo Gèsu o non? Non, pas forçadament. Après, leis estrenas vendràn pus per le prumèr dieu de l'annada. Ne'n parlarem après còp. Après, qu'ei vrai que qu'ei no fèsta subretot familiala, mas maugrat quò, n'a 'gut un moment tota no tradicion de chançons de Chalande. Qu'èran de chançons pus sobrudas, pus savantas, que fuguèt escritas pus a l'entorn de Clermont au sègle 16, sègle 17, sègle 18, per exemple, per d'autors coma, n'aviá Grobièr, Pasturet, François Pesant, e d'autres monde, a Clermont coma dins Velai. Sembla qu'un moment quò fuguèt de chançons qu'èran franc popularas, mas avora i a pus d'un dieu que le chanta. E sabes un pauc de qué parlavan aqueli cançons? Generalament son de chançons sobre lu reis, lur rencontre bi l'ange Grobièr, lur viatge, e lur arribada davant l'Efant Gèsus, sovent dins itable, qu'èra lo misèra purdialada, generalament, hein, la familha a fri, fam, e lu reis arribon bi quauques peciòts itrenas per l'Efant Gèsus. E sovent, darrèr, quò parla tot parelh de la misèra dau païsan. Le chançons parlan dau rei, mas darrèr, quò parla de la condicion dau monde païsan. D'acòrdi. E justament, avètz parlat un pauc de la tradicion des estrenas. Qu'es aquò? Ne'n podètz parlar un pauc? Coma disiá tostemps, leis estrenas èran puslèu bailadas per le primièr jorn de l'an. Tot parelh, generalament, qu'èra un pichon parcheu en familha, e le lendeman, n'aviá coma una pichòta virada entre vesins, per se dire la bona annada. Alors, n'ai una formula que podèm trapar dins, crese, totas lei regions, la bona annada, plan granada e ben acompanhada. E leis estrenas èran subretot per lu efants. N'aviá jamai d'estrenas entre lu grands. Qu'èra sovent, sabe pas, un orange, de bonbons, de petards, coma aquò, mas de pichòtas chausas. Sabe, èran pas riches dins país, en Auvèrnha Bassa. D'acòrdi. O qu'èra, tot parelh qu'èra l'ocasion de buire un canon entre vesins, de buire l'aiga ardenta, la nhòla. D'acòrdi. E justament, m'as dit que li fèstas mai importanti si celèbran de fach mai après la periòda de Calena, e justament, que son li cauas mai tipicas, mai fachas encara en Auvèrnha? Sovent qu'èra puslèu a l'arribada de Carèma. Alors, n'i a enquèra pas tan longtemps qu'aquò, una vraia practica, una vraia costuma dau mergret, coma de partout, quò se fa enquèra dins lei escòlas, mas qu'es vrai que lo mergret sovent lu dròlles dau vialatge portavan de mascas, èran abilhats de pelhas, e passavan de maison en maison, de faire de gonhas, de monadas, de faire rire la maison. Qu'èra quicòm de simple, enquèra un còp, e qu'èra subretot lu dròlles. N'i a quauquas traças de nos tradicions de Carmantran. Mas son de velhas traças e pense vertadièrament que de memòria d'òme en Auvèrnha Bassa, quò existe plus. Alors que lo mergret, quò se fasiá, vertadièrament. Lo monde de la campanha ne'n parla enquèra. Alors, Carmantran, crese que quò se fasiá, per exemple, a Corpèira, en Livradòs, a Sauxillanges, e alors, qu'èra coma de partout, crese, qu'èra un òme de palha, qu'èra menat dins lei charrèiras dau vialatge, dau borg, e après, èra atubat e burlat. Veiquí. D'acòrdi. E si fa quauquarren per lu rei? Pas especialament, non pas. Dins nòstre quartièr. Li es quauquarren? Alors, pardon, i a quicòm d'important, l'oblidèi. Quicòm, lo primièr dimenge de Carèma, n'aviá, subretot en Livradòs, e bieu ben en Limanha, lo fogat. Lo fogat, o ben lo fieu dau brandon. Alors, lo fach qu'èra de faire un grand polheu bus de branche, e de botar lo fieu au polheu. Èra coma un fieu de jòia, que tot lo vialatge èra a l'entorn de buire un canon, de dançar la borrèia, seguradament. E quicòm que se fa enquèra dins quauques vialatges avora. En montanha de Veissiá, quò se fa enquèra de còps. A l'entorn de Ceieu, dins Livradòs, per exemple, i a la comuna d'Issartieu, que fa enquèra un fogat. Una tradicion qu'existe enquèra tanpauc, e ieu ten enquèra de sovenenças de quand èra pichon, dau fogat de Valère e Ambert, quand se fasiá un comitat de lei fèstas. Alòrs, qu'èra sovent l'ocasion, tot parelh, de manjar quicòm de speciau, son les guenilhas, o les bunhas, qu'o dipèn, vès Ambert, qu'es puslèu les bunhas, e Tièrn, les guenilhas, qu'èra una pasta mòfa cueta dins l'òli, bi sucre de soba. Qu'es franc bon. D'acòrdi. E justament, a prepaus de, dimi. Non, pardon, me digo, e sovent, lu fogars, i a sovent un liam bi maridatge. Sovent, lo fiu èra atubat per lu nòvis de l'annada, e lu nòvis èran lu prumèrs de la serada de sautar per dessús lo fiu. E après, qu'èra coma un concors entre lu òmis dau vilatge de sautar per dessús le fiu. E avètz quauquaren que volètz ajónher, denant d'acabar? Bah, ouais, tot just a l'entorn dau fogan, qu'èra vertadièrament una vraia fèsta, hein, podèm dire qu'es la fèsta coma fin finalament lo rejorn, lo reviscòl dau bieu temps qu'arriba. Qu'es per de qué qu'èran ben lu nòvis que botavan le fiu au poieu. E puei, subretot, oblidèi quicòm, i a una autra fèsta franc importanta, ma qu'èra, ouais, non, mais, pardon, quel cicle de Pascas, e diguèri un tuc, ne'n parlarem pas. Non, mais c'est vrai qu'en Auvèrnha, i a, en Auvèrnha Baissa, i a doas vraias tradicions, lo prumèr, puslèu dau costat de l'Artense, dau Sesalèir e dau Sancy, son lu revelhers, qu'èran de còl e de joeni, qu'èran pendent tota la setmana davant lu rapans, que passavan de maison en maison, e que demandavan de ieu, de cacau. L'idèia a la fin de la velhada, de l'ipermenada, èra de faire una brava omelette. E que's fasiá chaque jorn de la setmana davant lu rapans. E n'aviá un poieu de chançons qu'èran puslèu de chançons que parlavan de la passion de Jèsus. Son de chançons crestianas, clarament. E sovent en francés, subretot en francés. E de l'autre costat de l'Auvèrnha Baissa, dau Puei de Dòme, dau costat de la Limanha e puslèu de Livradés, que demora, qu'èra puslèu le mes de mai, e qu'èra tot parelh per parlar de la venguda de la prima, dau bieu temps, qu'èra lo mème, hein, qu'èra de còl e de joeni qu'èran de faire le torn dau vilatge, de vilatge en vilatge, de demandar de ieu e de faire l'omelette, e que's fasiá la nuech entre le 31 d'abrieu e le prumèr jorn dau mes de mai. E tot parelh, n'i a una granda quantitat de chançons, mas coma de pertot, crese, en França, que siaja dins le Miègjorn coma dins l'Òrt. E per acabar, es qu'avètz quauquaren de dire per li gents, per li fèstas? Especialament, hein, de bonas fèstas, e coma de pertot, hein, crese que sèm partits per i tranquèr un bon pauc, chanòti, alòrs qu'es le moment de faire un bon impartieu. Ouais, ouais, gramací, Laurenç. Tot parelh.